ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓚꓲꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓦ ꓐ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓡ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓳꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ꓾ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓲꓹ ꓢꓶ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓥ꓾ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓘꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓶꓸ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓶꓸ ꓑꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓴ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓡ ꓞꓳꓼ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓶꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓦꓯꓸ ꓟ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓚ ꓟꓲ ꓞꓳꓼ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳꓽ ꓙꓱˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓠꓺ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓪ ꓫꓵ꓾ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓠꓺ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓑꓲꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓢ-ꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ꓿ ꓤꓶꓻ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓤꓶꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓼ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓮꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓔꓲꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓘꓷ-ꓣꓷ-ꓢꓲ-ꓟꓯꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓵꓻ ꓑꓮꓲ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲꓽ ꓤ ꓒꓲꓽ ꓤ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓑꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓑꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓐ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓳꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓾ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓾ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓮ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓒꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓐꓳ ꓶ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓓꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓑ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓔꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓗꓷꓳ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓟꓽ ꓥ ꓑꓮꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓬꓲꓼ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓾ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓕꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓜꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓦ ꓐꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓸ ꓢꓶꓽ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿